الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على عباده الفناء، جعل الدنيا دار امتحان وابتلاء، والآخرة دار نعيم وشقاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله: كل شيء هالك إلا وجهه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: كل نفس ذائقة الموت. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Manga Muslim a barataya salkanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagu tanu punan su lekitanu a mambitiala sia, na bagusiyatan ku sekanu, ibagunan ku su ginawa ku sa gilek salkanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa kanggulalan sa kanu endaw i taman a magaga tanu kanu manga kasuguan nin, endu isapal tanu kanu manga ginawa tanu su endaw i taman a katawan tanu sa endaw i taman a magaga. فإنه لا نجاة من النار إلا بهذا. Ka saben-sabenal na da man kalepas nengka kanu apuy sa naraka ya di tabia na makadsabap samba. Ulian na nantu na ya tanu galinian a mambitiala kanu nia ba a gay a barakat na bitiala a langun tanu lun makapaginugut. Sabapin sa nia na situational nu gelay tanu katawan tanu. Ya tanu bantu galinian a mambitiala na pidtalu a nia a kapapatay. Su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na pidtalu nin sa dalem a Qur'an: كل نفس ذائقة الموت. Langu-langun, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, u barangiawa, taw, binatang, langu-langun u aden ngiawa nin a pinangaden nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa dunia, na langu-langun den pakaukit endu pakatam sa pidtalu a nia a kapatay. Nia na situational, ganggula, sigu-sigurado den, sublapan sa 100% i kapegkanggula nin. Ka nia na iniukul den nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia kanu langun u pinangaden nin. I pinangaden nin i kauyag-uyag na pinangaden nin bun su kapapatay. Nduken nantu? Ka pedtukawan sia ba nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su ulipen nin, bagiksaminen nin su ulipen nin, u entain salkanilan i penggalbek sa kanu manga mapia. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Su Allahu Subhanahu wa Ta'ala i nangaden sa kauyag-uyag endu kapapatay, ka bagilen nin ba antu kanu manga ulipen nin u entain salkanilan i pirmiru, entain salkanilan i mapia i kanggalbek nin, mapia i napasad nin sia sa timpu a sia pan sekanin sa dunia. Na temu bantu timpu tanu a nia sia sa dunia, na di ka bagitung a itatap ka den sia. Ka mauma bun i timpu a amayngka mauma den su ajal nengka, edtaman den su ajal nengka a inisulat nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a mapagumul nengka, na embalingan ka bun lu salkanin na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aden nakaisa a gay na inubay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam si Ibnu Umar, su wata ni Umar, ya nin ngalan na si Abdullah radhiyallahu anhuma. Na pinapagubay nin su aleb nin endu su aleb u Ibnu Umar, sa ya nin lun pidtalu. Kinapaubay nin antu sa kanu aleb nin endu su aleb i Ibnu Umar na pakatutulu intu sa kanu kaimportante nu pedtalun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka inubay nin den pia-pia, pinangadap nin su Ibnu Umar, a iniubay nin su aleb nin, pinadtumbuka nin su aleb nilan dua. Na pakikinegen tanu i pedtalun u Rasul sallallahu alaihi wasallam a nia a napanudtul u Ibnu Umar, ka subla i kaimportante nin. Ya nin pidtalu, tigin, ay tigin wata nu Umar. Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil. Baluy ka tigin su ginawa nengka, ay Ibnu Umar, a sia kanu timpu a sia ka sa dunya na matag ka bu pedsagad sa kanu lalan. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Baluy ka tigin su ginawa nengka a lapu. Lapu ka bu sia sa dunya ania. Ya pidtalu a lapu na kena sekanin talainged. Upama ka seka na mangay ka sa kanu salakaw a dalpa, mangay ka sa endaw san a manga dalpa, na ya ipembedtu sa leka na sa kanu timpu a lu ka ba sa kanu dalpa antu na lapu ka. Kena ka talainged. Na mauma bun i timpu a embalingan ka bun kanu inged nengka. Na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu nia ba i tigin, ay tigin wata ni Umar, na baluy ka tigin i ginawa nengka sa sia ka pan sa dunya ania sa lapu ka bu sia. Ya nin maana na mauma bun i timpu a embalingan ka bun lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala, ka tu ba i tidtu-tidtu a pedtamanan. U di tigin na seka tigin na mana ka bu pedsagad sa kanu lalan. Na amengka pedsagad sa lalan ania na gkauma bun i timpu a pakauma bun kanu pedtamanan nin. Taman sa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sumpat hadith antu na tigin, baluy ka tigin su ginawa nengka, itimbang nengka den ataw ka ibilang nengka den su ginawa nengka a ped ka bun kanu manga taw nu pakuburan. Da bu isa sia sa lekitanu. Langun u pakikineg sa kanu nia ba a khutba tanu enggu su di pakakineg sa kanu khutba tanu, langun-langun u manga taw na aden bun lekanilan a gandalpan sa kanu manga pakuburan. Kagina ka maitu, na ibilang nengka den i ginawa nengka sa aden bun budget nengka, aden bun lugar nengka san sa kanu manga pakuburan anan, manga Muslim a paratiyaya sa lekanin a Allah. Sekitanu na musafir tanu, pedtravel tanu, mauma bun i timpu a makauma tanu kanu pedtamanan tanu. Ya pidtalu ni Ibnul Qayyim rahimahullah tigin, "Al-mar'u idha istaqarra qadamuhu fi hadhihi ad-dar, fahuwa musafirun ila rabbih, wa muddatu safarihi hiya umruh alladhi kutiba lah." Ya nin intu maana, su taw tigin na endaw den i kaddak nu palad a ay nin sia sa dunya ania, endaw den i kapitas nin sa kanu ina nin ka nakaguma den sekanin sia sa dunya ania, na pembedtuan sekanin sa musafir, pembedtuan sekanin sa pedtravel. Lu den bagebpun i kapedtravel nin, na endaw den i gay antu a kinapitas nin sa kanu ina nin na lu den bagebpun i kapedtravel nin. Kagina ka maitu na ngin i kauget u kapedtravel nin? Ya kauget u kapedtravel nin na amengka mauma den su ajal nin na entu pan ka napupus, entu pan ka nakauma kanu pedtamanan nin, a muli den sekanin lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala. Su ped kanu manga salaf, na ya nin wasiyat na tigin, istidi tademan, lalayun tademan u taw su kapapatay. Ka amengka tigin ka lalayun tademan u taw su kapapatay, na ya nin ba intu mapagasil, ya nin ba intu mapagunga kanu pamusungan nin na telu timan. المرء إذا أكثر من ذكر الموت أكرم بثلاثة أشياء: تعجيل التوبة، قناعة القلب، والنشاط في العبادة. Ped sa kanu maana nin. Amengka tigin ka su taw ka istidi nin tademan, lalayun nin tademan su kapapatay, na telu timan i mapagunga nin sia kanu pamusungan nin. Ya paganayan na enggaganan nin su kadtawbat nin lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala, kagina istidi nin, lalayun nin gapagitung su kapapatay. Ya ikadua na malebud masukur. Endaw den i inukul u Allahu Ta'ala sa lekanin, magidsan pan i kadatu, magidsan i kawasa sekanin ataw ka kena kawasa, endaw i inukul u Allahu Ta'ala sa lekanin na rizki na malebud sekanin masukur. Kagina lalayun nin katademan su kapapatay. Ya ikatelu a mapagunga nin na mabaluy sekanin a active sa kanu manga simba a inisugu nu Allahu Ta'ala. Di mapuk edsambayang. Di sekanin mapuk edsambayang. Di sekanin mapuk sa kanggalebek kanu manga mapia. Ya nin pamangilen, ma-active sekanin sa kanu manga mapia a galebekan kagina lalayun nin katademan. Istidi nin gkatademan i mauma bun i timpu na matay sekanin. Ugaid manem tigin na amengka su taw kakalipatanan nin i matay bun sekanin, na ya nin bun mapagunga mambu na kalidan nu telu timan ba antu. Ka amengka kalipatanan nin den, ka ya nin kataw na di den matay, na ya paganayan a mapagungan nin salkanin, na tig'in na sakali a kubud tawbat. Ya ikaduwa a mapagungan nin, na di den mataw masukur, di den mataw mapenu, di den mataw mapenu ka dunya, dunya, dunya bu i istidi nin mapagitung, lalayun nin mapagitung. Ya ikatelu, na mapuk den sekanin sa kanu kanggalebek sa kanu manga simba, ka di nin gapagitung i mauma bun i timpu na kuan nu Allahu Ta'ala su ngiyawa nin ka embalingan den lu sekanin lu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aden a kisa na aden nakauma lun a mama sa minidsa sekanin. Ya inidsa nuntu a mama na tig'in, "Ayyul mu'minina afdal?" Endaw den ba tig'in kanu manga mu'min i pinaka manga mapia? Endaw den kanu mu'min i da den lawan nin a mapia? Na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig'in ya paganayan na ahsanuhum khuluqa. Ya tig'in pinakamapia kanu manga mu'min na entayn i pinakamapia i palangay nin salkanilan na entu ba i da lawan nin a mapia kanu manga mu'min. Ya ikaduwa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam na entayn tig'in salkanilan, ha, entayn salkanilan i lalayun nin den tademan, lalayun nin den tademan su kapapatay na namba i ped a manga mapia kanu manga mu'min, barata'i salkanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i tidtu-tidtu a talented a taw. Namba i tidtu-tidtu a malantas i pamikiran nin. Na su taw a uman i timpu gapagitung nin i mauma i timpu a embalingan bun sekanin lu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na niya na kena ku inia kadtalu, kadtalu mismu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ya nin pidtalu. Tig'in, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani." Ya pinakatalented a taw tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya malantas i pamikiran nin a taw, na entayn i kuwintan nin su ginawa nin, man dana nafsahu. Entayn i kuwintan nin su ginawa nin, pamagitungan nin su ginawa nin, u ngin i napasad nin a entu ba i mambalutu nin sa kanu gay a mauli. Ngin i napasad nin siya sa dunya a niya a entu ba i mabungkal nin lu sa gay a mauli. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani. Na ya manem tig'in kelidan nuntu ba, ka di den, di mataw magitung a taw, na entayn i papangarap den pedtegel sa tig'in, pangeni-ngenin ku kanu Allah na makasurga aku. Pangeni-ngenin ku kanu Allah na makuwa ku i manga balas a manga mapia. Inunta tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na lubag kataman, ka di nin penggalebeken su manga galebekan a manga mapia a entu ba i sabapan a kapaluli nin, kakuwa nin sa kanu entu ba. Na tanudi ka Muslim a barata'i salkanin na Allah, su pidtalu ni Luqman. Sa tig'in, ya pidtalu ni Luqman, na su taw tig'in a papangarap den pedtegel sa makuwa nin su mapia inunta na di nin penggalebeken su manga sabapan a kakuwa nin lun sa kanu manga balas, na tanudi ka tig i Luqman ka su awang tig'in na di mukit sa kalupan. Apia kapengginawa tanu a niya, su kabeliyu nu napas siya kanu ngilung tanu, siya kanu ngali tanu, endu su kapembalingan nin na langun inia, aden bilangan nin, nakuwinta inia. Nakuwinta den inia, inimasad den nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mauma bun i timpu a amengka maibped den su napas a beliyu san sa kanu, maibped den su bilangan a inenggay nu Allahu Ta'ala salka a beliyu a napas san sa kanu ngilung nengka anan, na nauma den su kapegkapatay nengka. Mauma bun i timpu. Amengka maibped den su inenggay nu Allahu Ta'ala salka a bagel, na kagina ka maitu na nauma den su tadtaban. Pagitung ka man, kapakay a saguna na bagamung ka pedsegkil sa kanu pinatayan, bagamung ka pedsegkil sa ibelebeng lu sa kanu pakuburan. Na kapakayan a namag na seka manem i segkil kanu pakuburan. Kapakayan a pembisita ka, pedta'ziya ka kanu pamilya nu pinatayan. Na mauma bun i timpu a su pamilya nengka manem i pembisitan, ka silan manem i pedta'ziyan. Amengka pebpatay den su taw na di den gatawag i ngala nin, aden antu na mamamala den tumawag sa kanu ngala nin, ka ya ta lun pakatawag na bangkay, udi na mayit, ka nasalinan den sa ngala. Na preparadu-i ka i mauma bun i timpu a ngala nengka ba nan, gradu nengka ba nan, katinggian nengka ba nan a siya sa dunya a nakuwa nengka, nasampay nengka, na amengka mauma i timpu a putusen ka den sa maputi na di ka na kagatawag. Di pakatawag salka su gradu nengka, katinggian nengka, nasut nengka sa kinapangagi, ka ya pakatawag salka na u kena bangkay na mayit. Di ka nilan gatika pagtawag sa kano ngalan nengka. Tazawwad bit-tuqa fa innaka la tadri, idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Fa kam min sahihin mata min ghairi illah, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ped sa kano maana nin: Mbaloto ka sa gilek salkanin na Allahu Subhanahu wa Ta'ala endo manga mapia a galbekan. Ka di nengka gagaga pagkwinta, di nengka katawan i ajal nengka. Kano sagay, na moma ka den o Malakal Maut. Nan a bisita na kena bagetaw. Kena banutuk sa pintuan. Di, kena ka nin bagetawan ka amengka moma den i ajal nengka. Moma den so inisulat o Allahu Ta'ala salka a ajal. Umul nengka a mapagumul nengka sia sa dunia, na kena ka nin bagetawan sa koanin. So umul nengka kapagkoa nin den sa nto den ba i kapengganat nengka sia sa dunia. Kagina ka maitu, na panamari ka i makanggalbek ka sa manga mapia sa siakapan sa timpo nengka sia sa dunia. Ka di bo pila-pila. Ha, di bo pila i manga tao a migkapia-pia i gagedam nin. Dala sakit nin. Niya ta bo katokaw na nakineg ta na midtatangguna den kano limu no Allahu Ta'ala. Na di bo pila manem i manga tao a nakapila lagun den na bagiga bo sia kano bagiga bo sia kano ikam nin, kapedsakit-sakit, inunta na ya pan nona so da sakit nin. Pakatotolo into sa sia sa tangan no Allahu Subhanahu wa Ta'ala so manga umul tano. Manga Muslim a barataya salkanin na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oman isa salkitano na edtawbat tano salkanin na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tademan tano so kapatay. Ilay nu man sa nia ba a manga timpo na midtundo-tundog den. Midtundo-tundog den i balita, sa ya ta bo gakineg na manga ulama, ha? Manga pagali tano a manga ulama, a midtatangguna sa kano limu no Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, niya na ped i nia ba kano nalabit o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ped kano manga tanda, a manga not, a manga tanda a mangagan den so bangkit sa kano dunia. Ya pidtalu no Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Ukit a kapagkagkanin sa kano ilmu no Allahu Subhanahu wa Ta'ala na makaukit sa kano kapebpatay no manga ulama. Yaqbidul ilma biqabdil ulama. Pembida yaka i amengka ya matay, ya edtatangguna kano limu no Allah, na so mamegkataw, so manga ulama tano, enggo so manga civilian a manga taw. Ka so manga ulama tano, na silan i warathatul anbiya. Silan i inipangiwaris o manga nabi tano. Da den nasama a nabi, da den nasama a sinugo, na so manga ulama tano na silan i inipangiwaris o manga nabi tano a silan i pebpanampay, silan i pebpayag sa kano agama tano a agama Islam. Na nto ba i kambidaya nin sa amengka ya bo matay atawa ka ya edtatangguna kano limu no Allah, na so manga ulama tano, endo so manga civilian a manga taw. Langon a taw na moli bon salkanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya den dait salkitanu na so kariparadu, kagina nia ba i timpo a kabamula tanu. Aden anto na masugat tanu no pababayok a Arab sa tig nin na, idha lam tazra' wa absarta hasida, nadimta fi zamanil badhri. Ped sa kanu maana nin na tig nin, amengka tig nin ka mailay nengka den, amengka tig nin ka da ka tig nin pamula sa kanu timpo a kabamula, na mailay nengka so manga tao a pagkusitsa silan, pagkuan nilan den, pagkusitsan nilan den so manga nakapamula nilan. Na lo nengka ba mapagitung, lo ka den ba edsendit, sa ngintu ka da ko makapamula kanu timpo a kabamula pan. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kanggunan tanu so niya a bitiala tanu. Barakallahu li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanbin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.